Hobora hobor Changmaro, June major 3 tarik, Surjomoni Nogor, Tripura University. Pittimit ijeb guri sele, bekkune judo judo jidukkun jat agon ei pittimit. Tara ege ege tara nijor jattore bajei ragebatte, nijor jador sin majara, nijor jador baj tidubi guri ragebatte, nijor jador sin majara pittimir bugot tidubi guri ragebatte je jar doge ojiren guri niyalchi guri ham guri jadon. Ecche thik se babotte ekkan gunor ham gotte dega gelo Tripura rejjo Somonu Bidhan Sabhar MLA dangu Shambhulal Changmare. Jade jattogai hangarai gattogai ei hodan ama Changma jador dago hoda puroni buro buri hoi jiye ekkan gunor hoda. Ecche se gunor hodan lega dine thik sejan guri aro ekkep aro ek polla. Tripura rejjo Changma gunotte, Changma purbo lokkunotte sunano Shambhulal Changma. Changma baj balidor hoda side sojja gurine Tripura University jene Changma oroge Changma subject-e. College-ot ikko Changma subject sol guribar hoda batta mili ducche goi Tripura University-r mukpatti Vice Chancellor dangu Ganga Prasad Prosen sabo loge hoda batta hoine. Changma baj balit ugor habor jodar sobananu ijebe dangu MLA Shambhulal Changma Tripura University jene Vice Chancellor dangu Ganga Prasad Prosen sabo loge songmumi oine. Tripura rejjot jedokkani college age, se college-ani degree habot ikko subject ijebe subject-ko sol guribar hoda batta mili ducche goi. Sei somare je purbo lokkuni nahi Changma subject-koi degree boron guriba complete guri pariba, taratte university ugor habottun ekka certificate ba manni jeni diploma, PG diploma sol guribar poideneyo temmang oye. Vice Chancellor sabe jedok pare jadi madi Changma subject-ko poidene syllabus banebatte ekko joda a committee bana obo gurineyo hoda batta ba hoda di. Ei babotte ekkan gunor hobor ba gunor ham degine somajor a pittimir honai gona Changma jat bebon jidukkun agon. Bana Tripura rejjottun noi, Bharodor Mizoram, Arunachal, Bangladesh judu judu ama Changma jat be agon. Tara dangu Shambhulal Changmare ba Shambhulal Changma dagire ektal ektal bona bona hojpana gojadon, a patturu turiyo gojadon. Je nahi ikko rajnitir hamdari neta onar jereyo te jador hoda puri no pelai, jador hoda side sojja gorer, jador hoda side sojja gurine Changma jattotte ham guri jar. Juniyo MLA obar akkendi niyalchi guri Tripura rejjot Changma satro jodabure doromoro guribatte ojiren guri ham guri jeye dangu Shambhulal Changma. Sitte bekkune tara ei gunor hamanotte bojan bojan guri buk boron hojpana gojadon somajor jador suside guriye ba jatbe ma bon lokkune. Changmaro channel-o toppettun aro ekkep juju a patturu turu gojangor.